A hoih lohna gen a om leh a gen peuhpeuh pen i gal hi ziau lo. Pasian in zong nang hong et takte hong it lo mahmah ahih manin a itna letkhan peuhpeuh lecin amah tawh na kituak ni a kipan Pasian in na hoihna, na hoih lohna mu nawn loin na hoihna peuhpeuh mu ta hi. Na hoih lohna a gen peuhpeuh a om leh tua pen Pasian a ding a gal hi mawk. Hong mawhsak pa in kua hiam? Sihna thuak khat loin sihna pan tho kik a Pasian zia lamah om in eite a ding thu ngetsak pa in Khazih ahi hi ci. Hong mawhsak pen dawimangpa hi dek hi. Tua ahih man David in Topa it lo mahmah, it deihsak si lo bek. A khit a khawl bang nam leng pen Pasian a nam hi a zah dong a it. Tua ahih takciang tua zah dong a Pasian a it David pen a om omna Pasian tawh om khawm mawk hi. A paipaina Pasian hi den kei hi. Tua pen biakna tau biakbuk sungah lutin a nungzuite tawh a gilkial luaina biakna tau a ompihna an lum khawm un. Bal nenin a khauh piante teipi tawh dawt kham sukin nungzuite pia man zong ne ziahziah mawk hi. Tua biakna tau sung biakbuk sung pen siampite longal a lut leh Pasian that. Siampite nangawn mawhna khat a neih khak leh tua biakbuk sung a lutte a si lian uh hi, Pasian nia lo hi. Tua ahih man siampite khe ah long kithuah in khau tawh lut in a long a gin nawn kei leh i siampipa si ei ci a kikai hi. A luang phang dingah a pai peuhpeuh si ding ahih manin kuamah in a sung kilut thei lo ahih man a khe a khau tawh in a sih zenzen leh kaikhia ding vui ding. A ginginna ahih leh Pasian tawh kizom hi cih tawh a khe ah long kithuah in khau tawh siampite khau saupi khat tawh a sungah lut uh hi. Siampi pawlkhatte bang zing ciang a biakbuk lut ding ahih leh a lut ding ni zan pen ihmu ngam lo. A mang nangawn a mawhna bawl kha leh si ding ahih ciang ihmu ngam lo hi. Tua zah dong a siangtho taka a om siampite nangawn a sih thei ziauziau na i lawmpa suk le to le kawmkal a khul ziate bei kai a teipi namsau khong tawh lawmte teng tawh biakbuk sung a lut ding i gilkial lua a khawng teng ompih an lum teng khoi in hawm ziahziah ning khat zong mangmah cih. Bang hang? Aman Pasian it lo mahmah ahih manin Pasian tawh a kiitna uh kikim ahih manin ahi bangbang Pasian hoihsa hi mawk kei ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hehpihna hun pen David in tua hun lai tuma kum tul lai in David in nuamtakin Pasian tawh kizopna sung na sang khin ta hi ve. Halleluiah. Amah Pasian ngiat bang tawh Pasian ompihna tawh na kalsuan khin ta hi. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen.